Di beri nana. Riarson, upwe nouni efo kana angasangas. Riarson, upwe nouni, Meirin, Meirin, over here, over here. Meirin, uwat efo kana angasangas. Angasangas. Katapum, katapum on. Box three, box three. Use chai ice cream, Riarson. Minat efo kana angasangas. Riarson, I need one angasangas. Ngasangas, ngasangas. Send out the ngasangas. Nice to talk to you, Koura. Rianus, Rianus, do it, do it. Weche to chekeia. Mwaseti. Atiwo, atiwo, iwe iei atiwo chok a pwaiwa. Sentini efo kana angasangas. Ewe, isi chok pekiti. Ewe, papa pusi ichu. Chok pekiti, chok pekiti, chok. Merino. Merino. Merisi chok pekiti ket. Merino. Merino. Ewe, kana angasangas. Tikari, tikari. Omo ni se tikari ese coffee chueti. Wa, iyo. Riarson, ngang I need one kana angasangas. Tei kiriwa se Riarson. Zombie, kopwe make mi tukke, why you send Rose to trap? You send to me, not trap, please. Riarson, I love you, okay? Kinisou kana Rose. Nge ka wene nei nit naka saka seni Meiri. Ei, nani nake. Meiri nesi. Rongki, oro tikoni op, sentini angasangas. Nani nake Rongki. Ino, ino. Keitiri, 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 keitiri. Keitiri, Rianus, apwichu et. Meiri, opo che sent ngeni e puka. Ni ei pora coffee cho, Riarson. Sentini efoch kana angasangas. Ai, ngi kangeni te Rianus na nonita. Riarson. Box wa wato, wato ra kika Meiri nesi che sent kik pegura wor ka. Zombie, zombie. Send me, send me one, send me one. Box three. Epwe ame kikitiriti tukke ame box three. Meirin, Meirin. Send it right here, box three, sis. Meirin, Meirin. Ehe, wa mo kasi. Meirin, Meirin ira. Kinisou Rianus. Thank you, Riarson. Wale sia wasero ne kesita. It's a sin. Potir sumar sentira te fengesenges ware por. Apoira, apoira, gidi cheke bari ebitema. Kimbe basu kese chode bisi bis ngi ede garapoket. Wow! Aha. Meirin, opan, Zombie, opan, sai gori na angasangas. Push it. Thank you, guys. Thank you. Ei, Rianus, masini we, Rianus, masini, oro karait. Hey, hey. Sai gori. Zombie, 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 stop playing, Zombie, right here. Kinisou Zombie. Sai gori eto kanek siu pwe fetiri kei. Zombie, Zombie, why you doing that, Zombie? Send it out, send it out, Zombie. Ase, usun pwe fen masang ngawa. Ngawa pwan, ewe. Ngawa, ngawa pwan. Ka pwan. Wa, apa masanga? Satu apas, apas. Apas. Kukura, kukura masanga. Go, go, go. Wiu. Wa. Zombie, Zombie, box three, box three. Isa paro soma, kebujak. Wiu. Mwa wetere Riarson ese mwo sentira tori wengesenges. Rianus, no ku sentiri ew kana Galaxy. No sebe pu, eh? Nevan, eh? Riarson ese mwo stori na pwate kiekina. Orere iperene kiangasangas me Riarson pwe chok ori ice creams. Ipwele fete a tirikket. Efe connect siru apoch manikan. Iwe afe tirikket. Efe connect si ewe kut. Send it out, connect si ngeni box three. Ting one, ooh, ting one, ting one. Ting one, ting one. Ting ting. Ting ting. Ting ting. Mwa sorry, ting ting, wari were box two, ting ting. Met na wa usko kurai serukuru. Box six. Ting ting. Ting one, send me. Send me one. Boss? Ting one, send, send. Send me, send me. Ting ting. Am nge, tepe tepe unu me kei tiri kai skurit. Epwene, epwene, kei tiri, epwene, kei tiri, epwene fei seni. Puga, puga tere Riarson. But the Riarson, I took sent it to ice cream. Seni ina ka patu muna ngalo ligeni. Na ice cream. Hausa tere ke. Hausa tere ke. Send it to the crib. Tiki ting, tiki ting. Tiki chok porina. Tiki ting, tiki ting. Action, action. Send ngeni box seven. Mutata, mutata. Seni FBI skurit. Send it out, send it out. Kamwi kwe sokofich. Pun. Riarson. Aseto, aseto. Mamo chukora se no. Ngeni kana o, ngeni send ngeni. Mamo chukora. Owe, send ngeni kana ra. Mr. Kek. Ole, ole ngara mukena feribi. No, chi, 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 chi. Chi, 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 chi. Ina, ina. Ore, ore, we, for to kere sawa singa mora le nang. Ore, katto eke. Pwat ka ura ka pwe sarapa pet si ope se wasanga. Ewe na vadi. Keipo, keipo. Send, send. Box three, Galaxy. Rianus, emo de send. Keipo, keipo. Keipo po. Keipo po. Keipo po, box three, box three. Ia, akurok. Rianus, na poko pwe send it out to kana Galaxy. Akurok.